Dál mii galgat gullat Ánte ja ártegis guhkesbealji birra. Mun lean Ánte. Ánte lea olgun vázzimin. Fáhkkestaga son fuomáša amas johtti. Ánte dearvvaha árggit ja jearrala sus: Gii bat don leat? Mun lean Biehtár. Mun ásan mielli vuolde meahcceravddas. Gea, mun lean dákkár ealli, Biehtár rábmo. Mii buncciid dus lea bađas? Ánte imaštallá. Bađas go? Bieža han dat lea. Manne dus lea bieža, iige mus leat mihkkege, Biehtár Bunci? Ánte gáđašta. Mus leat bealjit maid, guhkes sodjilis bealjit. Manne mus leat dušše unna diehpážat? Biehtár lea oba ártegis ealli, áibbas earalágan go mun. Ale moraš, ustiban, mun luoikkan dutnje dan mu biehčama, Biehtár jeđđe Ánte. Ja de áigu luoikat bieža. Vuoi man lihkolaš Ánte dal lea, son jođánit deaddila biehčama bahtii. Juo, bidjá biehčama bahtii. Ja de bealjit ges. Ánte gaiku ja gaiku. Gaikko garraseappot, Ánte. Die nu gaiku bealji. Viimmat bealjit luovvanedje Biehtára oaivvis. Mun ožžon daid, son huikkádii ilus. Gal leat, Ánte, Bunci-Biehtár boagusta. Ánte ii guldal su, dušše lávloda ja činku čeavládit. Die nu činku ja guhkes bealjit vel oaivvis dál. Mun simbun ná, mun simbun nu. Vuoi man movttet Ánte lea. Muhto de son fáhkkestaga suorgana, son fuomáša iežas gova láddos. Gii don leat? Ánte jearrá govas. Ii vástit. Mun háliidan leat mun, inge don. Ánte measta suhttá gova ala. Die oaidná gova, son geahččá iežas láddos. Mun lean Ánte, áhči ja eatni bárdni. Son lasiha ja addá bealjit ja biehčama ruovttoluotta Biehtárii. Mun leange njoammil ja don leat olmmoš. Njoammilis lea bieža ja guhkes bealjit. Mun ásan olgun dálvvi ja geasi. Njuike mu sealgái, ustiban. Duon muora vuolde mun muitalan dutnje lasi. Njoammil borrá rásiid, suinniid, bárkku ja rušppiid. Rušppiid? Mun maid boran rušppiid, Ánte fuomášuhttá. Dá, bora rušppi. Ánte, Ánte, Ánte! Gula, Biehtár, eadni čuorvu mu, mun ferten vuolgit dál. Mun lean jávkan menddo guhká. Oaidnaleapmai, ráhkis ustiban. Oaidnaleapmai. Ánte, Ánte, lihka dál juo boradit! Illá son veadjá morihit. Čalmmit eai oro rahpaseamen. Nu suohtas lea niegus. Nu, Ánte lea veahá niegadan dál. Mun eske boradin Biehtáriin, Ánte dadjá. Maid? eadni imaštallá. Ánte ii vástit. Son lea dušše jaska ja mojohallá. Ii eadni dan sáhttán diehtit. Ii han son lean Ánte fárus. Ja nie nogai Ánte muitalus.